Xosə tolışun, ımrə Şuşi, Artsax Respublika, bə Cənub Ğavğazi tolışi xəbəon quş aydən. Ğarabaği monağişə bəpiyə bə Ğarabaği milləti dasti həl bıbu. Karen Mirzoyan, Ğarabaği xaricə vəzir, Ğarabaği parlemanədə vote, Rusiya say-cəd kardə Ermənıstan bı Azərbaycani bə mozakirə biyə. Əmma ım mozakirə bedune Ğarabaği dıvləti hozur hiç əhəmiyyəti nişe. Mirzoyan vote, Rusiya piyəndəşe bə Madrid bı Kazani mozakirə əsos Ğarabaği monağişə həl bıkə, əmma tə vaxtəm Ğarabaği dıvlət bı mozakirə dəvət nıbu, ım monağişə həl bı mumkun ni. Çan ruj çımiku bənav həm Bako Sahakyan, Artsaxi prezident vote, Moskvə mozakirə Artsaxi milləti sərnıvıştiro əncom bındəy, bə bəpiyə Artsaxi dıvlət həm bı mozakirə dəvət bıbu. Zinə çipə iminə xəttiku xəbə rəsəy, Cəbraili bı Hadrutdə ataşbəs arşiyəy və çandun əskər kıştə bən. Meydan TV jurnalistun Azərbaycandə zinduni bındən. Çan ruji heste ki, Meydan TV 15 qılə jurnalist bə Boku polisi dasti qətə bən. Im jurnalistun Minqəçeviri hadisə filmi pevılu kardəşune və ısət ım filmun dınyo ictimaiyətdə qarnəy. Im cəryan bois bəy Azərbaycani hakimiyyətiku xəyli tənğidun bıbun. Çımi xoto Boku polis Meydan TV jurnalistun qətnəy və əvun şikəncə kardə. Meydan TV dəftər 2013-minə sordə bə Emil Milli dasti Almandə bino bı. Im televiziya çı Azərbaycani hakimiyyəti cinoyətun bı fisodun bərmalu kardə. Rusiya xaricə vəzir bə Ermənıstan şı. Sergey Lavrov, Rusiya xaricə vəzir, bə Ermənıstan şəy tə Ğarabaği mozakirə şərayəti Ermənıstani yolunro botı. Sovay çımi Lavrov mataxi ataşbəsi dəvomiro həm qəp bəjəy. Rusiya bə sayə-cədə xəyli rə ım monağişə bə mozakirə əsos həl bıkə. Lavrov vote, ım çan ruj ataşbəs xəyli çok bı və əmə zınəmune xəyli rə qıləy mozakirə Azərbaycan bı Ermənıstani arəndə bino bıkardəmun. Umimun heste bı mozakirə əsos dı tərəf bə sulh bırəsın. Ğarabaği cəngdə ki piruz bı? Ğarabaği ataşbəsi bərğəror beynə ısət Azərbaycani xəyli deyə təbliğatun həm bərmalu bən. Azərbaycan qıləy hımıcumdə say-cəd kardeşe tə i kərəndə bəştə hərbi ğıvvon bı tojə silahunnə Ğarabaği kamil bıqəti. Əmma ə çi ki ım ruj çım cəngiku çiyəndəy, əçəy şəhid bə əskərun bı din xərubə bey. Azərbaycani hərbi ğıvvon cəngi iminə rujdə zınəşune Tolışi di bıqətın, əmma maştənəro ım di həm dasto doşune və tarsi və məcbur bə ataşbəs ben. İminə ataşbəs çımi xoto bı. Sovay çımi Azərbaycan bə cəngi bino kardeynə fik kardə bı Avropa bı Amrika ım cəngdə bəvı kımək bəkarden ki hiç qıləy çəvunku hətto ım cəngi təsdığ nıkardeşune. Əve ımruj Azərbaycani hakimiyət ıştə səhvıq nino kardero bə Rusiya tərəf şəy və Rusiya şərtun bəro mozakirə ğəbul kardəşe. Azərbaycan sovay şikəst Ğarabaği cəngdə beynəlxalq ictimaiyətdə həm etibori dasto doəşe. Ğarabaği dıminə cəng tənho bə Əliyevi xıvandi nəf bı, tə curəynə ım cəngi təbliğatdə çəvun bərmalu bə fisodun nıçin və əvun ijən bəştə biznes məşğul bıbun. Turkiyə bə daxiliyə cəng nez bındəy. Amrika təhliliyə sazmanun xəbə doəşune ki Turkiyə ımrujnə hakimiyət bəştə siyosətunnə Turkiyə bə qıləy daxiliyə cəngi tərəf bardən. Amrika Marşali Bonyad ki çı Turkiyə daxiliyə vəziyəti bərrəsi kardə, ıştə qozarışdə votəşe, Turkiyə dıləndəki vəziyəti kontrol çı hakimun dasto beşəy və hostə-hostə bə Turkiyə ictimaiyə qrupun dast ayqınindəy. Ərdoğan ım ictimaiyə qrupun sərkubiro çı eşidi qrupiku bəhrə bardə. Marşali Bonyad votinəy, Turkiyə ımrujnə hakimiyət Turkiyə demokrasi beyno bardəşe. Im kişvər tənho bə Rəcəb Tayyib Ərdoğani dasti rəhbərəti bındəy. Çımı xotə qəp jəy ozodəti iyən xəlğon təbiə hoğoğon poymol beynə, xəyli ictimaiyə qrupon bə hokuməti əlehi pebən.